Сыктывкар вочасӧн век выльмӧдӧ чужӧмбан. Киссьӧм керкаяс разьӧны, мед эз мисьтӧмтны уличьяс. Со и Карла Маркса кузя эновтӧм стрӧйба эз нин ло. Ставлы тӧдса Гороно уна во сулаліс киссян выйын. Дӧзмӧдіс олысьясӧс, и со местаыс куш. Анастасия Михайлова водзӧ та йылысь. Сыктывкарлы юркар статус сетӧмсянь колис во. Чайтісны, регионса оланпас сетас позянлун кыскыны содтӧд сьӧм республикаса бюджетысь. Талун кежлӧ карыс административнӧй, историческӧй, культурнӧй, велӧдчан да научнӧй шӧрин. Мый вылӧ медводз видзӧдӧны гӧсьтъяс? Карлӧн облик вылӧ. Шуам, Карл Маркс улич вылын 127-ӧд керка серти вензьӧмъяс кыссисны тӧлысьясӧн. Пу керкаын тувъялӧм ӧшиньяс, гӧгӧр лӧп, няйт, орччӧн коми национальнӧй гимназия да Католиков нима интернат. Сами видите, вокруг жизнь разрастается новая. Асьныд аддзанныд, гӧгӧр выль керкаяс, а тайӧ ставсӧ тшыкӧдӧ, орччӧн школа. Видзӧдны кӧ, тані оз тырмы машинаяс сулаланін. Мам-бать эськӧ аттьӧ шуасны, лӧсьӧдасны кӧ татӧн парковка, челядьӧс школаӧ вайны. И со вензьӧмъяс помасисны. Мэрия шыӧдчис ёрдӧ, мед киритасны регистрацияысь бӧръя олысьӧс. Фемида сувтіс администрация дор. Мэрия петкӧдлысь воліс да примитіс объектсӧ кӧзяинлысь. Представитель собственника подписал акт приёма-передачи. Собственникӧс петкӧдлысь кырымаліс босьтӧм-сетӧм йылысь акт. Ӧні кырымалас Владимир Борисович, карса мэр. Регыд керкасӧ разясны сы бӧрын, кор сюрас подрядчик. А тані вӧлі Гороно. Идӧртӧм веськӧдлан ноглӧн памятник. Ас кадӧ му участок вузалісны асшӧр инвесторлы. Тадзи и сулаліс кушӧн вояс чӧж. Колян воын ёрд тшӧктіс собственникӧс йӧрны участок да вӧчны ремонт. Кӧзяин шуис разьны. Когда я была завхозом седьмой школы, здание было очень красивое, я ходила часто сюда. Но сейчас страшилище. Сквер. Или продолжение четвёртой школы. Потому что детям не хватает учебных помещений, там в детском саду занимаются. Тані лэптасны вузасянін, кык судта кирпич керка, важся архитектура кодьӧс. Орччӧн лӧсьӧдасны сквер, пода туйяс, югзьӧдан бияс, садитасны кустъяс, сувтӧдасны лабичьяс, урнаяс да качайяс. Карлӧн мичлуныс абу куш веськӧдлысьяс, но и быд морт сайын. Шуам, «Атлантида» олан комплекс. Парковкаяс, шойччанінъяс, челядь площадкаяс да тренируйтчанінъяс — ставыс эм. Но выль керка дорын овмӧдчисны крысаяс. Видеокадръяс йӧзӧдісны татчӧс олысьяс. Кань ыджда ёсь пиня пемӧсъяс котралӧны лӧп-ёг контейнер гӧгӧр. Вот у нас питомец, смотрите, какой красивый. Ага, тише, тише. Просто прекрасная крыска у нас тут сидит. Вот она у нас тут. Красота наша. Живой уголок. Да, вот у нас подходите, приходите в театр, посмотрите на наших крыс. Ох, какая она большая, как кошка. Орчча керкаясысь йӧзыс юксьӧны. Крысаяс важӧн тані олӧны. Гожӧмнас луд вылын туплясьӧны, тӧвнас шонтысьӧны машинаяс улын, а ӧд орччӧн челядьлӧн ворсанінъяс. С этой стороны видел этих грызунов, этих крыс там. Там две штуки из норы были. Смотрели, как говорится, в эту сторону. А так я тоже, конечно, в ужасе. Куда эти тоннели идут, откуда идут. Это, конечно, жутко, конечно, тут и дети ходят, и всё возможно может быть. Я видела зимой. И зимой тут тоже были крысы, да? Да, вот они с этих нор вылазили, и тут вон пробегала. Ага, а как давно вот начали бороться, объявление? А вот это я не знаю, вот это позавчера, наверное, появилось объявление. Ага. То есть до этого они бездействовали? Да, получается, да, никакой обработки не было. Вот, но это зимой я видела первый раз, когда вот крыса выбежала с контейнера. Но тут сами люди виноваты, потому что хлеб, сколько тут лежит хлеба. Прикармливают, наверное, сами крыс люди, жильцы. Мы сами, грубо говоря, получается. И збыль, евробакъяслӧн вевтъяс восьсаӧсь, быттьӧ нарошнӧ крысаясӧс рӧдмӧдӧм вылӧ. «Атлантидаын» крысаясӧс травитісны эськӧ, найӧ мунісны, но дыр-ӧ кежлӧ. Тіян керкаын либӧ йӧрын кӧ кодкӧ овмӧдчис, пыр жӧ юӧртӧй управляйтан овмӧслы. Ми асьным кывкутам уличьяс да паркъяс сӧстӧмлун вӧсна. Лӧсьӧдам территорияяс, садитам дзоридзьяс да пуяс. Татшӧм правилӧяс быдӧнлы тӧдсаӧсь. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал.